เกิดเป็นเทพยบุตรเทพยธิดา อยู่ในวิมานเงินวิมานทองวะนะ อันผ่องใส ด้วยอานิสงส์ที่มีความเคารพยำเกรงต่อสามี เป็นที่สักการะบูชาเนี่ย ย่อมนำมาซึ่งความเจริญ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ดังวิสัชนามาเนี่ย อันนี้ก็หมายความว่า เมย์เปิ้นขี้ด่าโผเอกอะ แล้วก็สอบสาบดสาบาน แล้วก็บ่เคารพต่อสามีกานะ ได้เดิดได้ด่าว่าฮ้าย กำหยาบจ้าต่างๆ อย่างนั้นนี่นะ สาบดสาบานว่าขออันใดปิ้นเพจอย่างนั้นนะ ก็ได้ไปปิ้นแต๊นะ เปิ้นสมัยยามพระเวสสันดรเนาะ สมัยนั้นนี่ นางมาทีกับพระเวสสันดรเนี่ย เปิ้น โอ้ ฮักกั๋นแป้งกั๋น ยามมื้ออ่านนี่เปิ้น ก่อนตี้ว่าแม่ญิงนี่นะ จะนอนเนี่ย เปิ้นไหว้โผก่อนเนาะ เปิ้นกราบ เปิ้นไหว้โผก่อนเนาะ แล้วเปิ้นเตียวเฮิรนก็เตียวดัง เปิ้นฮักกั๋นแป้งกั๋น ปิ้นโผแก้วแม่แสง โผแป้งแม่ฮัก นะ แต่บัดเดี๋ยวนี้ก็หายากเหมือนกั๋นเนอะ ตี้ว่าเปิ้นจะมาไหว้กั๋นนะเนาะ ก็จะมีอยู่ แต่มีไปน้อย อันนี้ก็เล่านิทานมาสู่จู้กั๋นฟัง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ได้อธิบายไปหลาย ก็ยังมีแถมอยู่ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ มีแถมอย่างหนึ่ง มาอู้มาจ๋ากั๋นไป วันนี้ก็ได้มาตกมาแตนเปิ้นเนาะ ตี้ว่าบ่ได้ตั้งใจ๋ แต่ว่าก็ใจ๋มันโหม ก็นอนก็บ่ค่อยหลับนะ มันคืออะไรนะ ก็มานั่งอยู่ตี้นี่ โอ้โห ปอเต็งป๋ายอะนะ ศรัทธา ลุกมาก่อนตี้นาฬิกาจะปลุกอะนะ มานอนบ่ค่อยหลับเฮ้ย แล้วก็ปุ้นแถมกำนึ่ง วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ก็จะเสาะหาสรรหาเอกอะ มีก๋านค้นคว้า ตุ๊ลุงก็ว่ามันก็ดีไปแถมแบบนึ่งนะ คันถ้าว่ามีรายก๋านอย่างอี้มานะ ตุ๊ลุงถ้าจะเป๋นอัลไซเมอร์บ่ละ ถ้าจะหลงๆ ลืมๆ อันนี้มันจิตใจ๋จดจ่อนะ เอ๊ แต่วันพฤหัสนี่เอาหยังมาอู้มาจ๋ากับป้อออกศรัทธาจ๊าอะ มันมีก๋านค้นคว้าดอก แต่ก็ซ้ำเก่าซ้ำใหม่ปองไปว่ากั๋นเนอะ ซ้ำเก่าซ้ำใหม่กั๋นปองก็ไปว่ากั๋น ก็เป๋นอันเลยว่าตั้งอกตั้งใจ๋ แต่จิตใจ๋ตี้ว่ามันโหม นะ มาอู้มาจ๋ากับศรัทธาญาติโยม อ้าว นี่มาว่าแถมกำนึ่ง เกริ่นศรัทธา อู้เถิงว่านก นกกับคนนี่แตกต่างกั๋นอย่างใด นกกับคนนี่แตกต่าง นกมีปีก คนจะมีปีกอะ แต่มันดีไปคนอย่างเนาะ นกลอยสูงได้เพราะมีปีก แต่ว่าคนละ คนจะสูงได้เพราะมีธรรม นี่ศรัทธา คนตี้มีธรรมเนี่ย เปิ้นไปทำคุณงามความดีนะ เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานตี้ไหนก็ไป ไปด้วยจิตด้วยใจ๋ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แผ่บุญแผ่กุศล มีน้ำมีธรรม แล้วก็เป๋นตี้สักการะปู๋จากับไหว้ นะ เป๋นปูชนียบุคคล เหมือนกับป้อออกแม่ออกเขาเนี่ยเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมไป บ่ดุบ่ด่าว่ากล่าวไป แล้วก็นกงามเพราะมีสีขน นี่ แล้วคนละ คนก็งามได้เหมือนกั๋น คนจะงามได้เพราะมีน้ำใจ๋ นี่ ช่วงนี้ซ้ำฮ้ายในศรัทธาญาติโยมเฮาต้องมีน้ำจิตน้ำใจ๋เหมือนกั๋นนะ อย่างน้ำใจ๋เนาะ น้ำจิตน้ำใจ๋ตี้เปิ้นหลั่งไหลมา ซ้ำเตยก็ได้รับความเมตตา จากปี้น้องตังดอยสะเก็ดปองก้านี่ ตังแม่แสงเขา สมรูปเขา น้องการเขาปองก้านะ ยายปันเขา ปี้น้องตังไก๋ แล้วก็ ตังแม่น้อย หรือว่าป้ออ้ายแม่น้อย หีบทองเขาเนี่ย สงเคราะห์โดยข้าวป๋าอาหารนี่นะเนาะ ผักไม้ไส้เคือ พริกหนุ่ม บะเขือ หยังต่างๆ นี่กั๋นเนาะ แล้วก็แม่จันทร์ติบแสงทองเขาจังซอนะ โอ้ ก็แต่วันนี้วันศีลนี่ก็จะได้มาอยู่ แต่คนเฒ่าก็เอาผักปังฝากมาปองก้า ผักเคิงแคก้าอะ อันเดียวก็ผักกาดก้าอะ ก็มาจ่อนี่ เนาะ โอ้ ยุคนี้สมัยนี้ก็อินดู อินดูศรัทธาเนาะ ก็เลยบ่ได้แจกปิ่นโต ก็ทำกั๋นเองอะเนาะ ขอบคุณเน้อศรัทธาตี้เปิ้นสงเคราะห์มา คนเฮาต้องมีน้ำจิตน้ำใจ๋ แล้วก็สุดท้าย นกบินไก๋ได้เพราะมีแฮงปีกมันนะ คนจะไปไก๋ได้เพราะมีแสง เพราะมีแรงฝัน นี่ มีแรงฝันนะ ศรัทธาญาติโยม มีแรงฝัน มีคำหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ประติดประต่อได้ เป็นอันเล่งความกระทู้นี่มันได้ความนะลุงนะ มันประติดประต่อ มันเหมือนเปิ้นเตศน์ โอ้ แต่คืนแล้วนี่ก็ฟังอาจารย์ ท่านพระครู ท่านพระอาจารย์วรรณชัยนะ ก็เปิ้นเปิดสายนี่ได้เป็น 32 สายว่าซั่นหลวง มาสะดุ้งตื่น สามสายสุดท้ายว่ะ ดู แล้วทหารมานอนหลับอ่ะ ลุกนั่ง ลุกนั่ง อยู่กลางสลีอะเนาะ อู้ถึงเรื่องเจ้าอะ ศรัทธา เรื่องเจ้าไอ้กำ เรื่องเจ้า เรื่องนายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ จะไปลืมเนอะ เรื่องเจ้าคุณมูลนายกาเนี่ย ตุ๊เจ้าพานายก็ดี แล้วเปิ้นว่า เจ้าตี้เฮาไหว้ก็คือเจ้าอาวาสนี่ เจ้าอาวาสนี่ ก็คือเหมือนกับป้อเก๊าเจ้าเฮือนเนอะ ศรัทธา ต้องปกครองดูแลพระเณรทุกตนทุกองค์ ใผเจ็บไข้ได้ป่วยก็ส่งคลินิกกา โฮงยากาอะ เปิ้นต้องรับผิดชอบนะ เจ้าอาวาสนี่หนักนะ ศรัทธา แล้วก็ ภารกิจเปิ้นหนัก ไปประชุมกาหยังกาเนี่ย ร้อนๆ แล้วเนอะ แล้วเปิ้นเจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตุ๊กใจ๋เหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธาเนี่ย เพราะว่ากิจกรรม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันได้ไปไหนอะ อยู่กับวัดอะ หลวงป้อต้านพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นเกยไปอะเนาะ อย่างเฮานี่มันเป๋นหยังอะนะ คันได้ไปไหนก็หลับพ่องอั้นอะ เหลบธรรมพ่อง หลวงป้อก็ โอ้ อยู่อี้ก็ง่อมเนอะตุ๊ลุงเด้อ มันได้ไปไหนอะ วันนี้จะได้ไปวัดมอนฤๅษี แล้วก็เจ้าตี้อาฆาตเนาะ คือเจ้ากรรมนายเวรน่ะลุงเด้อ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันมาหลายรูปแบบนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาตี้ว่าเป๋นพูดผีปีศาจก็แม่นนะ เป๋นงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็แม่นนะ งู ไปประมาทเด้อ งูเนี่ยนะ วันนั้นตุ๊ลุงหันคลิป โชว์ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย ดู ก็งูจงอางอะ ปะโตโตหมดแขนเนี่ยเนาะ ลุงโตนั้นน่ะ เจ้าคุณทางเฮา เปิ้นกำมันน่ะ แล้วมันก็เปอเซอไป เปอเซอมา มันมาคบตี้มือฮะ ตอนตี้มันคบมันเปิ้นยังดีอยู่นะ เปิ้นก็ยัง ตกค่ำมาน่ะ โอ้ คุณติ่มเฮือนน่ะลุง ปิดมันเข้าแล้วกะ เนี่ย ปิดมันเข้าก็เลยต๋ายอะ โชว์ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายอะเนาะ เนี่ยกัน เนี่ยหมองูต๋ายผ่องูนะ ศรัทธาเนาะ ปิดมันนะ ปะโตแล่นเข้าหัวใจ๋อะ เนาะ อ้าว แล้วก็เจ้าตี้มาเล่งเพลคือเจ้าภาพ นี่ เจ้าภาพมาเล่งเพลนะ เจ้าตี้ใหญ่ เจ้าตี้กว้างใหญ่ขนาดคือน้ำเจ้าพระยา น้ำเจ้าพระยานี่ใหญ่นะ เจ้าตี้เฮาปูจ้าคือเจ้าตี้ เนี่ย เจ้าตี้ เอ๊ะ วันนั้นตุ๊ลุงไปฉันข้าวตี้ไหนนะ โอ้ บุญดอยนางแก้ว โอ้ ครูบาอาจ๋ารย์ก็หลายเนาะ ตุ๊ลุงยังมดเม็ดเอาข้าวสองก้อนไปใส่ข้าวเจ้าตี้ ใส่ข้าวเจ้าตี้อะ เจ้าธรณี เจ้าตี้เจ้าแดง กินข้าวกินน้ำอยู่ดีมีสุขอะกะ ว่าสมัยเลี้ยงควายอะ วันนั้นไป โอ้ ก็มีเมตตาบารมีธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า ตุ๊ลุงดอยเขาเอกอะ ต้านพระมหาเสาแก้วเขา ต้านอาจ๋ารย์ พระครูบาแดง หรือว่าต้านพระครูชลทานพิทักษ์เนี่ยนะ แล้วก็ครูบาศรีหมื่นเขา โอ้ หลายอยู่เหมือนกั๋นเนาะ ก็ไปฉันเพลกั๋น ก็ลุกปู๊นมาก็ตี๋บ่าย 2 โมงปลายเนาะ มาเถิงวัดก็ปอ 4 โมงกะ เถิงไหนละ แล้วก็เจ้าตี้เฮาปูจ้าคือเจ้าตี้ เจ้าตี้ตำรวจไล่ติ แล้วก็หนีนะ เจ้ามือ ลุงเป๋นหยัง เป๋นเจ้ามือนะ เอาเฮ็ดได้อีกอะนะลุงเนาะ เจ้าตังหลายนะ เจ้าตังหลาย ก็คือเจ้า มีหลายเจ้าเนาะ เจ้ามือนี่ก่อนนะแก โอ้ ขอบคุณแม่ครูยา กศน. เนอะ เปิ้นตักตายมาเนาะ ตังหลาย แล้วก็มีสมาชิก มีแม่บัวลมมาปินตา ไหว้สาเจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า แม่บัวลมนี่เปิ้นฟังตลอด แต่เปิ้นบ่ได้โทร เปิ้นโทรบ่ได้ อยู่หนองสมณะเนอะ หนองสมณะ คุณยองทางนั้น เอิ้นไปตางตุปิสิตเนอะ ตุปิสิตวัดใหม่นะ วัดปอหลวงวงเขาอะ กาลุนแก้วเซ็ง โอ้ ไปเข้ากรรมปี๋นั้นเปิ้นต้อนรับดี เอิ้นไปตางแม่แตงอ่อนเขาโดยเทพ แม่แตงอ่อนนะ ชมพูเทพ แม่บุญเขา เปิ้นก็ปุ้นนอนวัดนะ แม่บุญลุ่มนี่ก็ดีเนอะ เปิ้นมีรถวัดเนาะ รถอย่างรถดำ รถเครื่องสามล้อ ไปไล่ขนคนเฒ่ามาฟังธรรมอะ กันจบแล้วก็เอาคนเฒ่าปอกไปส่งรถเปิ้นน่ะ นะ รถวัดนั่นน่ะ แม่ครูทองคำที่วงคำเนอะ เสาหิน เสาหินสีบัวบาน อปพ. อันนี้ อสม. เนอะ นะ สาธุ สาธุเจ้า ตุปีหนุ่มเนอะ นี่ก็ทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ วัดฝายหินเนอะ ตุปีหนุ่มนะ ก็ไปปะกันกู้งานอะ แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ นะ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ น้องผาขาวเนอะ แล้วก็แม่แดงอัมพร แตนดอกไม้ โดยแม่แดง นะ โยมกันหาสีเพชร อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่ใหม่ป่าฟางเนอะ นะ ตื่นแล้ว ไอ้ดู อันนี้เปิ้นเป็นโยมปีของอาจารย์พระครูสถิตสารคุณนะ คำแดงคลองมี ไหว้สาธุลุง ฟังอยู่เจ้า บารมีวังใจชิด โอ้ อันนี้เปิ้นฟังตลอดเนอะ ไอ้บารมีนี่นะ ยายจันทร์ คุณยายจันทร์ แม่จันทร์ ล้นใส โดย เนาะ ขอบคุณนะแม่จันทร์เนอะ แล้วก็มีชมรมวิทยุสมัครเล่น CB ดอยหลังถ้ำ โดยนิกรชัยน้อย อันนี้เป็นประธานในห้องศูนย์นะ ศูนย์นกยูง 601 005 ว.2 มนต์เนอะ ศรัทธาเฮาฟังอะนะ ปุถุ อันนี้เปิ้นช่วยเหลือสังคมเนอะ ดอยหลังถ้ำนี่นะ เปิ้นเอาเข้าเอาของมาแจกโควิดกันนะ ที่เปิ้นติดโควิดน่ะ ยำโมงก็เอาโมง ยำขะแนดก็เอาขะแนด ยำลำไยก็ไป โดยมีปีนันหลาดด้วยเนาะ แล้วก็มีท่าน พระอาจารย์สมคิดปัญญาวชิโรนี่เป็นประธานเนาะ ครูบาเฮาเนาะ 001 อันนี้แล้วก็ศรัทธาญาติโยมมีที่เปิ้น แม่ทองคำหมื่น แม่ทองคำนี่เปิ้นอยู่ปุ้น พรหมมินทร์นี่นะ อยู่อินทขิล แม่แตงก็เปิ้นจังส่งข้อความคติธรรมมาอีกอะเนาะ แล้วก็ปี้น้อย ปี้ยุพิน ปี้น้อย หอมมาลาด้วยเนอะ แม่โยกก็ฮะเนาะ แล้วก็เอิ้นไปตังพ่อครูโอนโดย พ่อครูโอนนี่เปิ้นจะโทรมาหลังไมค์ นะ ก็เป็นกำลังใจตุลุงตลอด ก็ขอขอบคุณด้วยเนอะ เอิ้นไปตังปี้นันเจ็ดสีตัวเนอะ ปี้นันเจ็ดสีนี่เปิ้นปุ้น ปอจานเจ็ดลิ้นนะ อันนั้นก็โธ่ เปิ้นก็เป็นนักปราชญ์แถมท่านหนึ่งเนอะ เป็นโฆษก เป็นกล่าวเว้นต้านหยังได้หมดอะนะ อาราธนาธรรมมหาจารย์ได้หมด ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยเนาะ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุลุงก็จะเช็คคลื่นเช็คสาย ศรัทธาตี้เปิ้นฟังอยู่ตังบ้านตังจอง จะลองทดสอบว่า เออ ฟังอยู่เนอะ อย่างอันนี้ก็โทร มา ตุลุงก็ไขหมดเฝ้าละเนาะ เปลี่ยนกันอู้กำนะ 089-955-6506 ลองโทรกันมาเช็คคลื่นเช็คสายพอเนาะ อ้าว สายแรกเข้ามา เจริญปอน เจ้า ไหว้พระเจ้า ตุลุงยอง เจ้า วันนี้ยังสิงเตอเนาะ 12 สิงหา ก็ว่าไปแล้ว กราบแม่พระคุณอันยิ่งใหญ่ นี่คือเอาละ นี่คือพระเจ้า ว่าไปแล้วเนาะ วันนี้เป็นฮักของแม่นะเจ้า ฮักได้หรือจะแต้เต้าแม่ ฮัก ผูกสมัครสายเลือดบ่หืดหาย ฮักคนอื่นยังฮู้ว่าฮักคาย จืดจางง่ายบ่จีรังดังมารดา อันความฮักของคนอื่นดาดดื่นนั้น ย่อมมีวันจืดจางอย่างน้ำตา แต่ความฮักของตานผู้มารดา สุดคันละนาลดบ่จืดยาวนาน ชั่วก็ฮัก ดีก็ฮัก นักเป็นห่วง ฮักเหมือนดวงจิตจริงบ่ทิ้งขว้าง มีเมตตากรุณาหนุนเป็นตาง บ่จะอย่างฮักละเมอหลงเพ้อไป แม่ฮักลูก ลูกก็ฮู้ว่าแม่ฮัก ถึงมีนักหมื่นแสน บ่แม่นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน หาไผเหมือนแม่นี่บ่มีเลย ลำยองวรรณกรรมนะเจ้า แต่กี้มีในธรรมเนาะ พวกเพิ่นว่า อู่ย่อ นะเจ้า ภาษายองคำว่าอู่ย่อ ภาษาไทยแปล ว่าพูดกระทบ เจ้า ไหว้ สาธุ สาธุ อู่ย่อ อู่ย่อ อู่หากันก้าอ่ะเนาะ อ้าว เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ โอ้ ตุลุง ปอน้อยบุญปันมาแล้ว โธ่ โอ้ นึกว่าพระอันสาธิตมันจะมา เป็นว่าตุลุงแหละ แซ่บดี เออ ดี เออ ดีแท้ๆ ละ วันนี้เป็นตุลุงโอกะ โอ้ สาธุโอเนาะ ภาษาไตใดเนาะ พี่ น้องไต ตุลุงมาตะแตนก็ดีแล้วลุงพ่อ โอ้ ตุลุงน่ะดีที่สุดแล้ว เอ้า เป็นกำลังใจตุลุงเนอะ ฟังกู้ตนกู้องค์ ตุลุงมาก็ดีใจ เสาหินเนาะ เสาหิน โอ้ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณป้อน้อยหลายๆ เด้อ สาธุ สาธุ ป้อน้อยบุญปันมโนครเนาะ ฝางเสาหิน โอ้โธ่ สวนตื่นมันก็มีนะ ปันอีหล้า เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า แม่ฟองคำ แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว เจ้า แม่ฟองคำเนาะ เจ้า ติ๊บแก้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า ขอบคุณหลายๆ เจ้า นะ ขออภัยขอโทษ สาธุเจ้า สาธุ แม่ฟองคำเปิ้นมาโวยไปโวยนะ แม่ฟองคำติ๊บแก้ว อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้แม่พินเนาะ แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ฟังแต่เจ้าเลยนะเจ้า ป่าแดดดอนใจเนาะ เจ้า ป่าแดดดอนใจ ฟังแต่เจ้าแล้ว ว่าชัดเจนดีเนอะ ชัดเจนดีเนาะ ฟังวัดไฟหินเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่พินเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ตังแม่สายพินครับ ปูนเตรนเนอร์ สายพินดังต่องไฟด้วยแดน แม่จำปีเขา ป้อดุลเขาน่ะนะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ นี่ชัยปราการครับ แม่สีทองนะ เจ้า วันนี้ตุลุงมาแตนเปิ้น วันนี้ตื่น เช้านะ วันนี้ เพราะว่าจะไปวัด นะครับ วันนี้วันศีลน่ะ เจ้า วันนี้วันศีลเจ้า ชัยปราการ ไปเมื่อเช้า ตอนบ่ายก็ไปฟังธรรม อ่ะกะ เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วนะ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุเนอะ พี่น้องตังหนองบัวชัยปราการ เจ้า ชัดเจนอีกนะเจ้า สาธุ สาธุ กราบไหว้สาเจ้า หนองบัวชัยปราการ 0899556506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุลุง ฟังอยู่เนอะ อ๋อ อันนี้แม่สายพินกันเนี่ยนะ จังซอ เจ้า นิดหน่อยเดียว เป็นกำลังใจตุลุงเนอะ เจ้า ผัวแก้วเมียแสง เป่าแปงจื่นจ้อย บัดตุ๊กข์สุขต้องเคียงคาย ผัวเพกเมียยักษ์ ย่อมจักฉิบหาย เป๋นตี้ละอายตังหลายเปื้อนบ้าน ผัวดีเมียดีไผก็อวดอ้าง เข้าของเงินคำปะเล่อนะเจ้าเนาะ เพื่อกำลังใจพ่อครูอ้วนด้วยนะปอนเนอะ พ่อครูอ้วนได้ยินแล้วเนาะ เจ้า ขอไหว้ขอสาพ่อครูอ้วนตวย กราบไหว้สาเจ้าตุลุง เพื่อกำลังใจทุกๆคนเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนาะ แม่สายพิน เจ้า สาธุ ตั้งหน้าหัวไปวัดกันเนอะ สาธุเจ้า สาธุ กราบไหว้สาเจ้า แม่สายพินกัลยาเนอะ เปิ้นอยู่ตุงสานเมืองปานปู้นนะ เอิ้นว่าตังไปไอ้สองแผ่นดินเด้อกะ เจริญปอน กราบนมัสการครับ พระอาจารย์ลุงยองคร ับ หลวงพ่อมานิด ฮะ ว่าจะได้ก็ หลวงพ่อมานิด แม่นอยู่ วโร แต่ว่านี่ลูกดอยนางแก้วมาค่ำก็ถึงขนาดพระครูอะ มาถึง 3 โมงปลายนี่กะ 3 โมง โอ้ กะ 3 โมงปลาย 4 โมง ก ลางแต่แดดฮ้อนเนาะ มีฝนเหรอ แต่มันมืดทึบนะ มื้อแลงตกก่อน ที่วัดดอยน้อยอะ มีฝนตกสิหน่อยเดียว แต่คืนตกโดยแต่ไฟบ่ดับ เอาดีเถาะ ปลูกต้นไม้ไม่สัก 100 ต้นอะ โอ้ ดีกะ โอ้ ตกหมก ตกปลูกวันที่ 12 เมื่อคืนฝนตกติดตาม ตก 14 15 ตก ไอ้ใหญ่โยมมาวันนะลุงนะ ฝากไว้แล้วเนอะ นะ ที่เขาโอ้กันนะ ฝากไปละ แต่ว่าพอดี ตาลิโย ไปถึงโครงงานเพิ่น ตาลิโยอะ ว่าจะยังไงอันนั้น แต่ว่าอันพ่อหลวงอินแก้ว อ๋อ พี่ลมบ้านแม่ปวงไปส่งผม ซื้อเครื่องปอกหมากน้ำเครื่อง ดีแล้วครับ ปก ติ โอ้ โฮงงานนั้นผมรู้จักเปิ้นอยาก บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นได้เป็น สท. เนาะ ดู จื้อจะบ่ใครรับเนี่ย ก่อน ฮู้เรื่องกันเนาะ จื้อบ้านทมเลยนะ ก็มีท่าน สท. บ้านทมเนาะ แล้วแม่ศิลากับแม่แดงหมู่สองไปปะกันหั้น ถึงโยมน้อย อนง คำลิน อัน ภรรยาของท่าน สท. ผมซื้อ 300 นี่นะ เปิ้นบอก โอ้ น้องจะฝากไว้ทำบุญด้วยตุ๊ลุง ที่ตุ๊ลุงยองนั้นไกล แม่นละ ข้าเจ้าเอามาถุง 700 ละตุ๊ลุง แล้วแม่ศิลาเนี่ยเปิ้นก็ฝากทั้งที่เป็นตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ดีก็ดี ผมก็ฝา ก ผมก็ฝากกันอย่างนั้น ไปอ่านเอาคนเดียวเถอะ วันนี้ ครับ มันถึงเด้อ วันนี้ ครับ วันจันทร์เนาะ เปิ้นให้ทำงานแบบไปรษณีย์ วันนี้ก็ผมไปแต่วันซืนนะตุ๊ลุงเนาะ เป็นวันอาทิตย์ วันเสาร์ เปิ้นต้องทำงานวันจันทร์ วันพุธตุ๊ลุงไทยได้รับของแล้วเด้อ ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อนักๆ เด้อ ผมก็ ฝาก ผมก็ฝากของที่ตุ๊ลุงชอบนะ ที่ชอบนะ ที่ชอบนะ ไว้เนอะ ครับ กินได้หลายวัน 2 ถุง ใหญ่ๆ แล้วก็ฝากกราบนมัสการหลวงพ่อเนอะ ค รับ ครับ ส าธุ ที่กินนั้น ที่จะนั้นเอา หลวงพ่อวันนี้มาแตนวันศีลธรรมดา ครับ ครับ มันโวยนะตุ๊ลุงดา มันโวยนะ แป๊บๆ แป๊บๆ โอ้ บัดเดี๋ยวนี้เดือน 11 ออกไปข้ามแล้วเนาะ ครับ ทำ 2 เดือนปลายเนาะ เดี๋ยวก็ออกภาษาทำละ เขาเอาโรคภัยไข้เจ็บโควิดโควัดนี่ มันจากมันหนีเนาะ เนาะ จะได้ไปมาหาสู่กันสะดวกสบาย แต่ว่าผมก็ได้จังว่า จังโทรหาตุ๊ลุงยองหน่อย ไปได้แล้ว เป็นว่าเปิ้นกำลังออกวัดกันมาเนาะ ดีแล้วเนอะตุ๊ลุง ครับ ไหว้สา ผม ตุ๊ลุง ขอบคุณ ด้วยความเคารพ ครับ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อ สาธุกิจจานันท์เนอะ ครับ สาธุ ไหว้สาครับ สาธุ รอฮับของเนอะ หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนาะ เอาสายต่อไป เจริญปอน กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง แม่บัวคำมา เด ี๋ยวแม่บัวคำ แม่บัวคำจ้า แม่บัวคำเนาะ ตาจ้าง จ้า ฟังเด้อ ฟังนำเจ้าละ ฟังนำเพลงอะกะ เพลงมนต์นะเนาะ เพลงมนต์สมัย ฟั งเพลงเจ้าละ ชัดเจนเด้อ โอ้ กำลังใจเด้อตุ๊ลุงเด้อ เวงหนองหล่อง ตาจ้าง แม่บัวคำเด้อ สาธุเด้อแม่เด้อ ครับ ครับ ดีละ ด ีละ กำลังใจเด้อ สาธุ กำลังใจเจ้า ก็อันบ้านในขจรเขานะกะ ขจรพอใจ แล้วก็แม่เพ็ญขาวเตี้ย ยายพร ยายพร ฟังเจ้าละกะ แม่บัวแดง ลูกตื่นมาเด้อเจ้าอะ ดีกะ ยายพรนี่มันเหมือนเปิ้นนะ ยายพรเนี่ยมันเหมือนเปิ้น กันตื่นกับเปิ้น โอ้ มื่นตา โอ้โห มันไปขอนอันนี้ มันลำเองนี่อย่างฟุ้น ฟุ้นในนิทานเจ้านะกะ โอ้ ตะคืนแล้ว โทรไปเตียน ถามว่าใครเสีย โอ้ ก็ไม่ได้ยินน่ะ ผมก็ว่า หลับดึกเหมือนกัน ตามาไม่ได้ยินที เลยไม่ได้อู้กันนักเนี่ย หลับดึกเหมือนกันเด้อ แต่ตื่นเช้า ดีกะ ประมาณตกหลายๆ เนอะ นะจ๊ะ รู้แล้วนะ ตกขนาดน่ะ เจ้าก็ขึ้นแล้ว ขึ้นหูละ เจ้า เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ เนี่ย มีอยู่วะ เอาเจอมาบ่ได้บ้างล่ะ พุกโทรมาดำเนอะ ก่อน ขี้เกียจจะเอาอันนี่ นอนไปได้เนาะ จันเนาะ พุกก็มาแถมเนาะ วันนี้มาแตนเปิ้นแม่ วันนี้ตุ๊ลุงมาแตนเปิ้น เออ มาแตน มาแตน เนาะ ตุ๊ลุงโอ ไม่ใช่ว่าวัน ไม่ใช่รายการตุ๊ลุง เอาก่อน วันน้อย พักเดียวไม่ได้ มันหน่อย มันหน่อยก้า มันยาวก้า ถ้าก่อนนี่เหมือนกันเนาะ เอาวันพุกเนาะ พุกก่อน ที่ดูอ่ะ มันจะหมดเวลาก่อน กินแม่เด้อ อันนั้นก็หมดเนาะ เออ ได้กัน ได้กันเนาะ เจ้า เนาะ นะ ตาอีเนอะ ขอบคุณยายพรเนอะ นมัสการเจ้า โอ้ นมัสการนะจ๊ะ ปันใหญ่เปิ้นอ่าน อยู่ดีมีสุขเด้อ กินข้าวลำๆ มัมๆๆๆ เจริญปอน มัมๆ แม่จันโสม หายไปหลายวันนี่ นมัสการเจ้า แม่จันโสม วันนี้แหมวันหนึ่งเนาะ มีวันพระ วันศีลแหมเหมาะอ่ะ แม่นน่ะ แบ่งปูนเปิ้นฝน ฝนบ่ตกก็แบ่งเอาฝนเมืองฝาง ฝนแม่อายไปนักๆ ก็หมอ ก่อนนั้นน่ะ กะ ฝนเจ้านี่ก็ บ่ ฝน ค่ำ โอ้ ฝนหมู่ เอาไปตกไอ้ทะเลบ่เนี่ย มันยาก โอ้ ฝนแต่ฝนว่า โอ้ ขอให้ไปตกตางไปน้อยพู้นนักๆ เนอะ เดี๋ยวพู้นเดี๋ยวจะเอาไปนักๆ นะเจ้า ติวน้ำหดดอกนี่ตึงวันนี่ โอ้ มันยังไม่ โอ้ เสีย หดน้ำดอกอยู่ คุณ ได้ติวหดเอา ได้สายยางหดพอ เจ้า เออ มัน เอ๊ะ มันลำเองกันนะ มันฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนาะ เปิ้นว่าแต่เนาะ โอ้ แม่บัวพัดบุญหลานเปิ้นว่า บ่ตกน้ำบ่ท่วมมาตกลงเลยว่ะ ตางเมืองฝางพู้นน่ะ เจ้า น้ำบ่ท่วม แต่นักว่าท่วมหมดนะ เมืองฝางแม่อายนี่นะ นั่นน่ะ มันตกตางพู้นน่ะ มันมาตางเจียงไฮ้เนี่ย อ๋อ นั่นน่ะได้ย้าย เจ้า วัดไปอยู่ตางพู้นได้กันอ่ะ เจ้า ขอบคุณแม่จันสมเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ ว่าโทรมาก็ โอ้ย ก็เดินหา แต่โทรมาเถอะ โทรมาเถอะ ไม่รู้เห็น หน่อยก็ยังดีบ่ ก็รายการเนาะ มันรายการหน้าหมูอ่ะนะ โทรมาเถอะ เจ้า เพราะว่าวันพฤหัส วันศุกร์ มันบ่มีรายการตุ๊ลุงเอียดอ่ะ เอาฟังธรรม ฟังธรรมวันละ 2 ผูก 2 ผูก ก็ม่วนดี เออ เจ้า นมัสการนะเจ้า สาธุ กำลังใจเจ้า รายการตุ๊ลุงนี่มันหน้าหมูนะ อย่างว่านะเนาะ ช่วยกันอู้อ่ะกะ แปลงใจหากัน หื้อโอกาสแม่หลวงเขา ป้อหลวงเขา เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ หลวงลุง เณรลักษณ์ สามเณรเอาลักษณ์ ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ก็ขอศรัทธาญาติโยมเฮา มีแต่ความสุขความเจริญเน้อ เรื่องอื่นเอาละไว้ก่อน ขอให้มีโชคมีลาภ ศรัทธาญาติโยมอยู่ดีมีสุขเหมือนกัน วันนี้ครบรอบ 53 ปี แห่งการเสียชีวิตพวกครูสุรพล สมบัติเจริญ วันนี้ แต่กันเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคมเนี่ย เป็นวันครบรอบ 53 ปี ตรงกับปีผมเกิดพอดีเนาะ 53 ปี ถ้าเปิ้นมีตอนนี้เปิ้นจะมีอายุถึง 92 ปี ถ้าเปิ้นมีตอนนี้ เมื่อเปิ้นเสียประมาณ 37 38 ครับผม วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจหลวงลุง แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นโทรหาหลวงลุงทุกท่านเน้อครับ มีความสุขความเจริญเน้อ วันนี้วันพระวันศีลนะครับเนาะ จะไปลืมวัดลืมวาเน้อ ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เน้อ แล้ววันพุธก็ฟังรายการเปิ้นเริ่มขึ้นวันจันทร์พุธนะ เกมน้ำมนต์ไว้เน้อ เปิ้นจะเข้าวันการเนาะ ธรรมะเพื่อชุมชน อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง อุ้ยอิน ฟังตุลุงจะมาตีสามมาแล้ว เดี๋ยวแม่อุ้ยจัดลุกนึ่งข้าวเพื่อวัดแล้วนะ เออ ดีกะ อินแม่สาบเสมิงเนาะ เจ้า เปิ้นไปวัดฟัง เปิ้นตักบาตรกันอยู่ แม่นเนาะ บ่ายโมงก็ บ่ายโมง บ่ายสองก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่น่ะ ลุง ดีแล้ว ดีแล้ว อันนั้นกะเนาะ ไปวัดไปวา อาจารย์เอ้ย เป็นกำลังใจท่านลุงเด้อ สาธุ เอิ้นไปตังแม่สีทอนเด้อนะ แม่สีทอนนี่นะ ปันวาลีวังสวนกล้วยเนาะ ฟังอยู่แม่สีทอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ แม่ไข่แก้ว วงคำ โบกขอห้า ฟังอยู่เด้อเจ้า แต่ฟังบนโทรก็ม่วนดีอะ บด บดกึกยังไงอะ มิดบด บดให้มันฟัง แต่กะเฮาติดตามว่าได้มันไปมา ไปมาน่ะ แต่ก็ไปลำปางว่ะ เปิดไปลี แล้วม่วนดีเหรอ สดไปสดมาเนี่ย แต่กะ ฝนตกก็น้ำปูนอ่ะพี่ แม่ โอ้ย มันตกลงเลย เหมือนกัน อย่างว่านะ อย่างตุลุงว่านั่นน่ะ เด็กกินน้ำหมดก็ไม่นั่นน่ะ มันถึงคิวเฮาเดิม วันนี้วันพุธนี่ได้เอาอ่ะเนาะ ตกเลยอ่ะ มัน อย่างนี้ลำเหนือน่ะ ตั้งอื่นนี่มันตกน่ะ ตกแวดน่ะ วันนั้นเนาะ อดเอา อดเอา สักวันมันดึงตกเนาะ จ้า โอ้ ฟังธรรมะนี่เนาะ ชั่วผู้ใจเนี่ย ตุลุง มันตุลุงแต้มป้อมบัดใดแหละ มันเป็นกำอู้ ขอ งตุลุงนี่ สัพเพเหระ อย่างแกงโฮะ ฟังดีก็มีสาระเหมือนกันนะ แต่พองหลิ้นพองไปอ่ะ เหมื อนกันนะจ๊ะ มันเป็นขวัญใจของคนที่เพิ่นนอนบ่หลับเนาะ ลุกเจ๊าพองเนี่ยนะ ก็เป็น มันคล้ายๆ นะ คน มันก็นอนมันก็หลับ แม่นเนาะ นั่งมันกล่อมประสาทหลับ แม่เถอะ หลับหลับตื่นตื่นนะลุง ฟังเพลงไป เพลงก็ถึงมีการโฆษณา ฟังไปติดต่อกันไป ยินดีเนอะ ขอบ คุณลุง อายุหมั่นขวัญยืนเนอะ โอ้ สาธุ ออกศรัทธาเป็นอัน ดีแล้ว เจ้า ของตุลุงนี่ ธรรมะก็แม่ออกศรัทธา เจ้า ออกแม่ออกศรัทธาไปหมื่นๆ เหลืออายุหมั่นขวัญยืนเนอะ ตุลุงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเด้อ เจ้า เจริญปอน ขอบคุณเนอะ ยินดีหลายๆ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า คันแน่ว่ามีคนฟังเด้อก็ว่ากันไปอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ตึงบ่ไปไหน บ่ได้ลงดอยไปไหนอะ เป็นกำลังใจให้ญาติโยมเหมือนกันหมด แม่ไข่แก้วนี่เปิ้นใส่บาตรตุ๊ลุงทุกวันนะ สมัยอยู่อันโบกขอห้า หิรัญญาราม เจริญปอน เจริญปอน ฮัลโหล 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 ได้ยิน รักษาสุขภาพเพิ่นเด้อ โอ้ เจ้า อันนี้แม่สุดารา เจ้า ก็เพราะว่ามันเอาถึงขั้นระวังเรื่องสุขภาพ เลขหกขึ้นแล้วนะ ป้าน้อยบุญปันว่า เฮ้อ อันสมบุกสมบันอย่างตุ๊ลุงนั่นนะ แควนไก่ รักฟังเพิ่นนะ ระวังเถอะ ระวัง เดี๋ยวมันจะประมาทนะ มันจะประมาท เจ้า เพราะว่ามันร่างกายมันแข็งแรงอยู่ เฮานะ เจ้า มันก็ ถึงว่าเนี่ยมันได้กินยาอย่างสักอย่างนะ มันได้ปรุงยาอย่างความดันไขมันของมันเนี่ย การไปหาหมอก็มีนะ มีให้โรคอะนะ เจ้า เจ้า สาธุ ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ อันนี้นี่ เป็นแม่สิวเดียวกันเนอะ แต่ว่าพอเป็นสิวหนุ่มแล้วตุ๊ลุงอะนะ เจริญพร ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ หันแม่นมาแล้วเตื้อ โพดแล้ว โพดแล้ว ปอนเล่งบุญตัน เต็งแต่ว่าเจ้าเนอะ เต็งแต่มาสายแรก สายออนไลน์นะ จะได้แต่ โอ้ กันว่า โอ้ มี เสียดายเหมือนกันเนาะ กันมีโควิดมาเกินกลาง บ่โดนรถมีที่ไหวกะ เมื่อไปหันพ่อมอกไปนั่นประกันลังมันมีไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่ามีอย่างนั้นนะ ไปอยู่หันนี่ ครับ บ่โดน ครับ รถไกลไปไกลมาก็ได้แค่ปั๊มปิ๊มปั๊มปิ๊ม แล้วกัน มองหอเจ้าตีเนี่ย รถ รถขึ้นไปถึงบ่ได้เนาะ มันได้แล้ว เขาเตียวขึ้นมาให้มันหน่อยเดียวนะครับ มันจะสูงอยู่ได้หน่อย เตียวนี่ถึงได้แก่ได้ ตลกดีๆ ครับ เปิ้นมีห้าว เกาะขึ้นมาตวย ครับ ก็ไกลปานนั้นก็ไปอยู่ได้แค่ เอาไว้สาธุเด้อ ยินดีเนอะ ยินดี ครับ สาธุ กำลังใจ ปอบุญตันป่าไร่เนอะ นี่นะ นักฟังผู้อาวุโส เปิ้นฟังมารุ่นแรกกันแล้วนะ ขอบคุณเนอะ เปิ้นเกยกันถึงปอครูโอนด้วยนะเนี่ย เจริญพร เจ้า สาธุ ตุ๊ลุง แม่น้อม แม่น้อม เจ้า แม่น้อม ตาจ้างหนองล่อง วันนี้วันศีล อย่าได้ไปวัด ต้องทำบุญนักๆ แม่นอะ แม่นอะ ใช่กะ เบียดเกิดกับจ้า มันจะว่าทำบุญกับวันที่ 16 มันจะนะ เจ้า ขอบคุณแม่น้อมเนอะ บุญฮักษาค้ำจูเนอะ สาธุเจ้า สาธุ พี่น้องตังตาจ้างเปิ้นฟังกันหลาย เปิ้นโทรกันมานะ เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาธุตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศิลาพร สิทธิอมรวงศ์ละปุณเด้อ อ๋อ แม่สุกแก้ว เจ้า ตื่นขึ้นมาก็ได้สิ ยินเสียงน้ำเสียงธรรมเจ้า โอ้ ตุ๊ลุง โอ้ ม่วนอกม่วนใจ มันเฮานอนบ่หลับกันเนาะ มันนอนบ่หลับอะ แจ้ง แจ้งก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมนะเจ้า ใช่ค่ะ เปิ้นฟังกันมาตั้งหลายเด้อ อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังไปติ๊กๆ บอกว่าแม่จันโสมเอาโฟนมาทางบ้านศิลาพรนั่น แม่สุกแก้วพ่องเด้อ แม่จันโสมเด้อ มานี่จัก เอาโฟนมาโดยหรือเปล่า โฟนมาเมเจ้า นะคะ เจ้า แม่สายพินก็มาแล้วเนาะ มาแล้ว เจ้า กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง สาธุ สาธุเจ้า สาธุ แม่สุกแก้วเนอะ ศิลาพร อ้าว เข้ามาแถม เข้ามาแถม 089-955-6506 พี่น้องตังสันน้ำเม็ง บุรอนหนองแหยง ก้ามยังกล้าโทรเข้ามาเนอะ ดอยโตน ดอยโตน พี่สมเพชรเขา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่แดงรัตนา เจ้า วันนี้มาแตนกะเจ้า เออ มาแตนอาจารย์ตูปิโอ ตูปิโอ เพราะว่าตื่นมาเสียง ฟังเสียงเหมือนตุ๊ลุงนี่เนาะ อัน เจ้า เพราะว่ามันเป็นวันศีลเนาะ แต่เปิ้นต้องไปนะครับ ตุ๊ลุงได้รับฉันทานุมัติจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับ ป่าคอยใต้ เจ้า สนบูรณ์เหรอ เอามันอยู่เก้ากลางเนาะ มันใจง่ายยะ เจ้า นอนจูเก้ากลางเนี่ย เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน สาธุ สาธุ เนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า พี่น้องตังแม่อายเหรอ หน้านุ่งสูงซอง ตังตาตอนลองมา โทรเข้ามาก็ได้นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ แม่นางโอนแหละ เจ้า อ๋อ ฟังเจ้าแล้วบ่ ฟังว่าใครเห็นจากที่นี่เจ้า แม่นางโอน เออ ร้องกองข้าว โอ้ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะแม่นางโอนเด้อ เจ้า ฟังแต่มือ ไหว้พระมาแล้วเจ้า โอ้โห ลูกเจ้า ไหว้พระแล้วก็รู้ว่าทำ อยู่ดีมีสุขเนอะ สาธุ อันเอิ้นไปตังแม่อำพรด้วยเนอะ แม่อำพร ปอมอนครับผมน่ะ ตังห่างต่ำวันนะ โอ้ วันนั้นเปิ้น โอ้ ธุรกิจเนี่ยดังนำได้ ตังอัน อบต. มนตรี เทพวงศ์ครับผมนะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ท่านตุ๊ลุงครับ โอ้ ปอหลวงวินนะ ครับ ครับ โอ้ ปอหลวงก็ฟังเหมือนกันเนาะแด่ ตลอดอะ สัน คิดเสียทับแล้วเหรอ เออ อัน มาแตนเปิ้นน่ะ ปอหลวงมานี่นะ เออ มาแตนตูปิโอ แตนตูปิโอ เออ ตูปิโอ โอ้ นั่นกะ วันๆ ไป เออ นั่นเนาะ แฮมกล้ามนี่ก็วันพัดสุกร์เสาร์ก็ผู้วันฮื้อเนี่ย มันถึงโวย ก็เดียวก็ถึง เออ ขนาดการตื่นมา โห ตื่นยังต้องลุกมาวันนี้เนี่ย เปิ้นได้บอกล่วงหน้า ท่านพระครูเปิ้นนั่นไลน์มาน่ะ ก็เลยทำรายการ ที่มันคนเดียวเด้อ ยินดีเด้อ โอ้ ขอบคุณปอหลวงวินเด้อ สาธุ มาทางใดอยู่ ได้อยู่ 089-955-6506 เวลาหลายอยู่เนอะ พี่น้องทางโขงเป๊าเหรอ เจริญปอน พี่น้องโขงเป๊านี่พี่น้องบันทานะ บันทา แม่อมร เจ้า วันนี้มาแตนเปิ้นเนาะ เออ มาแตนเปิ้น เออ ดี กำลัง โอ้ ได้ยินนี่ โอ้ มันรับดีเว้ย รับดี รับดีก็ดีนะ กับฝนตกกะ ฝนตกมาแล้วเฮ้ย เออ มันร้อนไหนก็ได้ อย่างตุ๊ลุงว่า เออ ฝนก็ตก ตัววานี้ตกมาพอใจแล้วเฮ้ย อันก่อนนั้นตุ๊ลุงแก้วมีหันกะ เปิ้นอยู่ปิ้นตุ๊ลุงหั้นนะ เออ ตุ๊ อันนั้นกะ พระครูจันทร์แก้วนะ เออ นั่นเกยกับตุ๊ลุงอยู่เนาะ ก่อนตุ๊ลุงไปอัน ปุ้นน่ะ ไปเขากำปุ้นน่ะ ท่าห้วยเดือ อ๋อ ไปป้ากับ เปิ้นเสียไปแล้ว เป็นพระครูแล้วเนาะ เปิ้นเป็นพระครูนะกะ เจ้า ป้ากับเปิ้น เสียไปแล้ว เปิ้นเสียไปแล้วก่อนนะ เดี๋ยวก็อันตุ๊ปี้แตนขึ้นมา เดี๋ยวพวกก็ได้เป็นพระปลัด ต้องฉลองกันวันนั้น โอ้ ดีแล้ว ฉลองเงียบๆ ลุง ไปปิ้นหยังเอาภายในเหรอเนาะ เออ ภายในกะหมู่บ้านเฮา แล้วก็นายกอย่างเห็นสองสามคนอะกะ เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ มันจำเป็นได้เยอะ เปิ้นว่าถ้าบ่เยอะก็บ่ได้เยอะง่าย ก็เลยเยอะกันเฮ อะกะ เอาไว้กะ เอาไว้ เจ้านี่เก้าตน 11 ตน โอ้ ดีละ เยอะไปแล้ว ดีไปละ เจ้า เจ้า วันนี้ก็จะไปวัดนะลุงเนาะ ดีละ ดีละ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า แม่อมรเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ให้สาธุ สาธุ เจ้า ทุกคนดีมีสุข เจ้า เด้อ ยินดีเหมือนกันเนอะ เจ้า เป็นนานอย่างเดียว ตังอันปุ้นน่ะ อันบ้านปูจาม ก่อนนี้โทรมาจะดีนะ เนาะ ป้อน้อยชาญเนาะ สุวรรณวิหาร เจ้า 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 แม่น้อยจุ่มแก้วเขา อันนี้ตังใดจ๊ะ แม่ ฝางนะคะ โอ้ แม่ปราณีกะ เจ้า โอ้โห น้ำบุญเราขวัญกะ เมืองฝางเปิ้นมาแล้ว แม่อายกะไม่ได้มาเลยนะ แม่ปราณี แม่อายกะมาแต่ไกล มาเตอ เจ้า มณีจร นี่ เจ้า อัน มอ มาจ้างว่ายายอัน กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วเนอะ เจ้า นึกว่าเปิ้นฟังให้กันอีกอะ เป็นประธาน นะเจ้า เออ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า เมืองฝางนี่กับป้อน้อยบุญปันมาเนี่ย เหมือนกับมาตึงเมืองเลย โอ้ ทีแล้ว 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 แม่จรูน โอ้ เจ้า เต็กปิ้งเมือง เจ้า แม่จรูน โอ้ บ่ได้คิวจักเทื่อกะ คิวน้ำฝนก็บ่ได้เด้อ ก็บ่ได้คิวละปะห้าเนี่ย โอ้ ตกหลายอ่ะ ตกละ ตกก็พอดีพอดีนะเจ้า แต่ตกยาวหน่อย ค่ะ โอ้ ดีละ โอ้ ไปดอยนางแก้วมากะฮะ อาจารย์เปิ้นเอาไปตวยแล้วก็อู้กันไปในรถเอกอะ ไป พอเปิ้นตาสีไปเยี่ยมไปใจเปิ้น เปิ้นตาสีครูบาอาจารย์ทั้งหมดแหละ คุณบ้านเต็มพอมี ไปเพลงแล้วบอกอะ เจ้า โอ้ โมนเนอะ ถึงวันนี้ก็โมน เฮาอยู่บุญดอยอะ เดี๋ยวบ่โตหันรถผ่านไปผ่านมา ทิวทัศน์จะ เดีย เจ้า แม่นๆๆ เออ แล้ว แม่ เสร็จ แล้วล่ะกะ เออ เปิ้นตาสีแล้วล่ะ แล้วเปิ้นแปลงขึ้นใด ศาลา เจ้า แปลงขึ้นใดแล้วก็ เจ้า เจ้า เปิ้นจะวางศิลาฤกษ์แถมอีกอะเนาะ เจดีย์ อ๋อ เออ เนาะ สะท้อนเนาะ นั่น เจ้า กำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่จรูนเนอะ เอิ้นบ่าตังปอไพบูลย์โตย สุขภาพสูงเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า เหมือนกัน สาธุเจ้า เออ เอิ้นบ่าตังแม่ดีเหรอ แม่ดีสุวรรณล้อม ตังป่าซางน้อย แม่นางแล้วแม่นางอินทขินฟังกันอยู่กะ เจริญปอน เจ้า แม่ย่าเจ้า ตุ๊ลุง แม่เหลียว แม่เหลียว มาแล้ว โปโตนะ บุญเหล่าขวัญกะ เอิ้นบ่าตังพี่น้องของเปา แม่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า เปิ้นเอิ้นหาก็ดีใจแล้วเจ้า เปิ้นฟังกันอยู่นะ แม่นวลเขาฟังเนาะ เจ้า ฟังแก แม่นวลเนี่ย จะปาดวาดอยู่แก เจ้า แต่ก็แม่นวลเขา แม่บัวคลี่เขา แม่น้องต่ายเขา วันนี้ก็ตึงถามหาตุ๊ลุงบ่อยเขา ดีกะ ดีกะ พ่อถนัดก็โทรมาเหรอ วันนั้นก็โทรมา เจ้า หมู่ 4 เจ้า พ่อถนัดโทรหลังไมค์เนาะ หงเป้าหมู่ 11 เจ้า ยินดีแม่เหลียวเนอะ สาธุ สาธุเจ้า สาธุเจ้า แม่บุญปันเขากะ แม่ใจ๋ล้อน้ำลัดฟังกันอยู่กะ เจริญปอน เจริญปอน เปิ้นฟังแผวหน้ากบพู้นน่ะ วังน้ำหยาด ไหว้สาเจ้า อันนี้ทางใด แม่ บ้านปากก้องสารปีเจ้า ปากก้องเนี่ย บ้านปากก้อง แม่นาง แม่บุญโดนนะ สาธุเจ้า แม่บุญโดนเนาะ เจ้า โอ้ แม่บุญโดนฟ้อนดาบ โอ้ ดีใจเนอะ เจ้า แต่ใคร่เติงหาเนี่ย บ่าว ไอ้ดาบไปขี้เบิ่งหมดเลย นะกะ โอ้ ก็ไม่ขี้คาย ไปขี้เบิ่งหมดเลย ฮะ ดาบไปขี้เบิ่งหมดเลย นะกะ เจ้า โอ้ บ่ได้ไป บ่เป็นหยัง เป็นหยัง ปอไม่ขี้คาย เกิดจะมีงานเนาะ ใคร่เติงหาเนี่ย รักฟังอยู่ตลอดเลย เจ้า นะกะ โอ้ ปากก้อง ปากก้องสารปี ดีแล้ว ดีแล้ว เปิ้นโทรมาก็ดีใจแล้ว บอกญาติธรรมทุกคนด้วยเจ้า ว่าใคร่เติงหาและรักษาสุขภาพด้วยเจ้า โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า ผู้ใดก็ขอไหว้สาคืออยู่ ข้าเจ้าเขาเป็นลมโพลมไส้ ข้าเจ้าเขาเป็นเมิดด้วยเจ้า เจ้า โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ขอบคุณแม่บุญโดนนักๆ เน้อ ตี้โทรมานะ โอ้ เปิ้นว่าเปิ้นซูมฟังอยู่เนาะ ยินดีหลายๆ จ้ะ อ้าว แม่บุญโดนฟ้อนดาบเน้อ เอาแถมสายนะ สุดท้าย 0899556506 ก็เดี๋ยวเผื่อจะโทนสายก็จบพอดีเนาะ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ก็เดี๋ยวก็ฟังรายการต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ เจ้า แม่จันติบมาปิดท้าย เกตกาลาม ดีกะ ฝนบ่ตกเนาะ มีฝนอะแม่ มี แล้วก็ฝากไหว้สาบารมีธรรม ฟังธรรมแล้วใจเขาม่วนดีนะเจ้า นะกะ ฝากไหว้สาบารมีธรรมหลวงปอด้วยเนอะ เจ้า วัดเกตกาลาม แล้วก็บอกเปิ้นว่าวันศีลนั่นก็ไป ไปวัดก็บอกเปิ้น เปิ้นว่า คิดจะเอาก็ดีละ นะกะ เมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อเปิ้นสนับสนุนงบประมาณนะเนาะ เผยแผ่สัจธรรมตังคืนน่ะ จ้ะ ขอบคุณแม่จันติบเนอะ จบพอดีเวลา ตุ๊ลุงเนาะ ผมกำลังจะจุงด้วยเจ้า สาธุ สาธุ ยินดี แล้วก็ไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน อันนี้ลืมได้ เมตตาบารมีธรรมบุญใหญ่ วัดศาลาเนาะ โอ้ ศาลาก็แล้วแล้ว ตัวเองไม่ได้จะลองไงก้า ตัวศาลาเปิ้นแป๋งเสียเป็นหกเจ็ดล้าน ขอโทนสาย แม่น้อยกาดนัด สายแรก สายตี้สอง ป้าน้อยบุญปันมโนคร เสาหินฝาง สายตี้สามก็แม่ฟองคำติ๊บแก้วป่าไผ่บ่อทอง สายตี้สี่ก็แม่พินป่าแดดเนอดอนชัย สายตี้ห้าก็แม่สีทอนหนองบัวชัยปราการ สายตี้หกก็แม่สายพินกัลยาจังซอเนอ ตุงสานเมืองปานจะไปวัดอยู่ สายตี้เจ็ด อันนี้สายบุญเนอ หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ถ้าได้ไปสวดมนต์นะกะ สายตี้แปดก็แม่บัวคำตาจ้าง เวียงหนองหล่องเนอ สายตี้เก้า ยายพร หนองบัวแดง อยู่ข้างกำแพงวัดนะจ๊ะ สายตี้เก้า สายตี้ 10 แม่จันสมมณีจากพี่น้องตังหลาย หล่าหลังกาดแม่สาวเนอ เป็น อสม. โดย สายตี้ 11 สายบุญแถมแล้ว สามเณรเอารักปัญโยนนันขึ้นผู้กระถาฟังเปิ้นเนอ สายตี้ 12 ก็แม่อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง สายตี้ 13 ก็แม่ไข่แก้ววงคำ โบกกอหาดตำบลนครเจดีย์เนอ สายตี้ 14 ก็แม่สุทัศน์ดีมูล ทุ่งปี แม่วางเนาะ สายตี้ 15 ปอบุญตันป่าไร่เจดีย์สามยอดเนอะ สายตี้ 16 ก็ แม่น้อมต้าจ้างเวียงหนองล่อง สายตี้ 17 ก็แม่สุแก้วศรีลาพร ตัวแทนพี่น้องสาลีเต สายตี้ 18 ก็แม่แดงรัตนาดอกตะล่อมป่าคอยใต้นะ สายตี้ 20 ปอลงวินสันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้าเปิ้นเนอสายไกล สายตี้ 21 ก็แม่อมร ท่าดอยขังเนอ สายตี้ 22 ก็แม่ปราณีมณีจร แม่เมาขี้เหล็ก สายตี้ 23 แม่จรูนปกปิงเมืองเนอป่าห่า สายตี้ 24 ก็แม่เหลียว แม่เหลียวนี่เปิ้นอยู่ปุ้นเนอะ โขงเป้า โขงเป้าหมู่ 11 นะ โอ้ เปิ้นฟังกันหลายวะ แม่เหลียว ขอบคุณแม่เหลียวเนอะ สายตี้ 25 ก็แม่บุญด่วนฟ้อนดาบ ก็ตุ๊กไปอยู่ปากกองสารปี พี่น้องเปิ้นฟัง ขอบคุณแม่บุญด่วนนักๆ เนี่ย ก็โต้งหาอยู่อันเนาะ ประทับใจในการฟ้อนดาบเปิ้น สายตี้ 26 ก็แม่จันติบเกตการามเนอะ 26 สายด้วยกัน ขอบคุณกูเสียงกูสายเนอะ ตุ๊ลุงนำรายการจากราชดาไปก่อนเนอ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุคนจุตันเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง